लाड़ी मेरी आखन लगी, "अहें, गल्ल सुनो, सारियां म्हल्ले दियां जनानियां जेह्ड़ियां न, अड़ेओ, उत्थै जा दियां न अपने ब्यूटी पार्लर, करवा चौथी दा बर्त ऐ।" अच्छा। "ते मिगी थोह्ड़े जेह् पैहे देओ।" ओह्, में आखेआ, "ओह् ब्यूटी पार्लर ओह् जंदियां जिंदी कोई शकल बजह निं होंदी। ओह्, टच वुड, तूं ते पैह्लें कुड़ी सोह्नी ऐ।" क्या बात! ओह् मेरी लाड़ी गोरी चिट्टी ऐ, इदी अकल उप्पर पेई गेदी मिट्टी ऐ, इदा फैशन कर्जा चाढ़दा। ओह् में केह् आखां ओए लोको, बिल ब्यूटी पार्लर मारदा। ते कुड़ियां तुसें दिक्खी निं आखदियां कि "नेईं, नेईं, नेईं, अʼऊं ब्याह् करना एह्दे कन्नै, अʼऊं ब्याह् करना"? मैडम जी, केह्ड़ी गल्ल करा दे ओ? ओह् 4 फुट ते 11 इंच ते मी सारा हा। मेरे कन्नै ब्याह् कुʼन करना हा? ओह् मी ते भाबी गी आखियै ते तां अपना ब्याह् कराया हा। नमां सुआह्। हां जी, हां जी। ते ओह् महाराज नौ ग्रह बनांदे आ, न। नौ ग्रह, नौ ग्रह आखो ना। ओह् जो बुक्के लग्गे ते इन्ने चिरे उʼनें आखेआ, "हे, कन्या गी बुलाओ।" अच्छा। महाराज, मी बड़ा खुश होआ। में कहा, "हून परवाह निं, हून कम्म होई जाना साढ़ा।" हून ब्याह् होआ, रातीं दे 2 बजे दे हे, पैह्ली जोल्लै अंदर बेद होन लगी। ते अहें, "ओम नमः नमंत्रा स्वाहा", अहें, "सूरजा आह्ली भेठी ध्यान करो।" में कहा, परेशान, परेशान। में कहा, "पंता, तूं पागल ते निं होई गेदा?" रातीं। "ओह् रातीं दे 2 बजे दा सूरज कुत्थै ऐ?" आहो। आखना, "तूं ब्याह् कराना जां नेईं?" एह् बारे बड़ी मुश्कल ब्याह् होआ दा, में आखेआ, "नेईं, में ओह् कराना, ब्याह् जरूरी कराना जी।" महाराज, ओह् जनानी, तुसें पता, बड़ी तेज होंदी ऐ। उन्न, महाराज, आखना ही, आखना ही, "गल्ल सुनो, अज्ज ना साढ़े इत्थै गोविंदे दी लाड़ी बी आवा दी ऐ।" सोचेआ, "बॉम्बे आह्ले गोविंदे दी लाड़ी साढ़े जम्मू च?" मेरियां लारां टपकन लगी पेई ऐ। में आखेआ, "चलो, बा, किन्ने क बजे औनी ऐ?" "जानी कोई 3 क बजे कन्नै दपैह्रीं ऐ।" में आखेआ, "अच्छा, बा, कुत्थै?" अहें, "परेड।" में ओह् झटका लग्गेआ। ते 5000 रपेआ लेई गे मेरे कोला। अच्छा। ते बाद च मिगी आखन लगी, "ओह् केह्ड़ा गोविंदा लेइयै आवा दा?" "ओह् केह्ड़े गोविंदे दी लाड़ी आवा दी ऐ?" आखा दी, "ओह् निं ऐ, यूपी आह्ला भैया।" अच्छा। "ओह् जेह्ड़ा शर्मे हुंदे घर नौकर ऐ, नुहाड़ी लाड़ी ऐ, ओह्दा नांऽ गोविंदे दी लाड़ी ऐ।" ओह् में तरट्टी गेआ। सर, आम स्क्रिप्ट लिखना मता आसान कम्म ऐ जां कॉमेडी स्क्रिप्ट लिखनी मती आसान ऐ? दिक्खो जी, स्क्रिप्ट कोई बी होऐ, हां जी। ओह्दे च हर करैक्टर च आपे ढलने पौंदा ऐ। जी। अगर में मां दे डायलॉग लिखा दा, ते मिगी पैह्ले आपे मां बनने पौग। बिल्कुल। अगर में कोई प्रेमिका दे डायलॉग लिखा दा, ते मिगी पैह्ले गै प्रेमिका बनने पौग। हां जी। हर करैक्टर, जां मां दा, प्यो दा, भ्राऽ दा, कोई बी करैक्टर ऐ, जिसलै उसी लिखने पौंदा ना, जी, जी। ते ओह्दे च पैह्ले आपे, राइटर गी आपे ढलने पौंदा। हां जी, हां जी। और राइटर फिर उस्सै ढंग दे डायलॉग लिखदा ऐ। बिल्कुल। अदरवाइज तुस आखो कि इʼयां स्क्रिप्ट लिखी ओड़ो, ते ओह् बड़ा मुश्कल ऐ। अच्छा। और कॉमेडी स्क्रिप्ट ते बड़ा मुश्कल होंदा, ओह् पुच्छो किʼयां? ओह् किʼयां? क्योंकि ओह् हस्सने आह्ले डायलॉग तुप्पने होंदे, जेह्दे पर लोक एंटरटेन करन, बिल्कुल। लोक गड़ाके मारन। हां जी। "क्या यार, क्या गल्ल कीती ऐ!" क्या गल्ल कीती ऐ! ते इमोशनल बी, मतलब, हर विधा च ढलने आस्तै, करैक्टर गी ढलने आस्तै, मतलब कि डायलॉग लिखने पौंदे। लिखने पौंदे। बिल्कुल। सर, जदूं तुस ब्योए दे निं हे, एक्टिंग ते थुआढ़ी तदूं दी शुरू होआ दी, चला दी ऐ, ठीक ऐ ना? ते कुतै बी जंदे ओ, जेल्लै तुस जंदे हे, मतलब, उस बेल्लै, ते कुड़ियां तुसेंगी दिक्खी निं आखदियां हियां कि "नेईं, नेईं, नेईं, अʼऊं ब्याह् करना एह्दे कन्नै, अʼऊं ब्याह् करना"? मैडम जी, केह्ड़ी गल्ल करा दे ओ? ओह् 4 फुट ते 11 इंच ते मी सारा हा। मेरे कन्नै ब्याह् कुʼन करना हा? ओह् मी ते भाबी गी आखियै ते तां अपना ब्याह् कराया हा। नेईं सर, दिक्खो, ओह् टैम किश होर हा। ना, उʼनें फैन फॉलोइंग ऐ ना। शर्मौकल जमाना हा उʼनें दिनें। ओह् टाइम किश होर हा। अज्ज ते तुस हर इक गी आखी लैंदे ओ, मतलब कि प्रपोज, उʼनें दिनें प्रपोज आह्ला कोई चक्कर गै ना आया बी। अच्छा। टाइम किश होर हा। शर्म हया बड़ी ही। आखदे ना, जिस मौके कुड़ी गी दिक्खने आह्ले जंदे हे ना, ते कुड़ियां छप्पी जंदियां हियां। अच्छा। और यकीन मन्नेओ, ना मेरी लाड़ी ने मिगी दिक्खेआ ते ना में लाड़ी गी दिक्खेआ। अच्छा। ते फोटो बी निं दिक्खी तुसें? ना जी, ना। कक्ख निं। कक्ख निं? इʼयां गै। इʼयां गै। धक्केशाही कन्नै गै कम्म होई गेआ। अच्छा। पर पता केह् सर, दिक्खो ना, हून अजकल कोई कुतै जंदे, एक्टर जान जां सिंगर बड्डे बड्डे जान कुतै, ते लोक इʼयां कट्ठे होई जंदे, घेरियै खड़ोई जंदे उʼनेंगी। नेईं, एह्कड़ी गल्ल मेरे कन्नै बी होंदी ऐ, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ बी। मेरा इक कॉमेडी प्ले हा, हां। शायद तुसें बी दिक्खे दा होना, ब्रेकां फेल मेरी इक आई ही, हां जी, कॉमेडी सीडी, हां जी। ओह्दे च बब्बै दा सराध हा। हां जी। ते केईं लोक जेह्ड़े मिगी इʼयां गै आखदे कि एह् पंत होर जा दे न। अच्छा। अहें, "महाराज, गल्लबात इʼयै ऐ", इक ते फोटो खचाना उʼनें मेरे कन्नै, हां जी, हां जी। जद बी कुतै, अहें, "महाराज, सराधें च साढ़े चक्कर लाएओ", अहें। अच्छा। कुतै तुस पंत बनियै ते निं जंदे हे? एह् मम्मी, एह् पंत जा दा, एह् पंत जा दा। अच्छा। बड़ियां कुड़ियां करदियां इʼयां। अच्छा। पर एह् सीडी निकलने दे बाद, निकलने दे बाद। कॉमेडी कीती ना असें, अच्छा, ओह्दे बाद च। अच्छा। ते सर, थुआढ़े फेवरेट कॉमेडियन कौन हे? मेरे फेवरेट कॉमेडियन अपने डोगरी दे, जेह्ड़े साढ़े इत्थूं दे हे, जिंदे कन्नै में, मेरे को आर्टिस्ट बी ऐ हे, समझो, में उंʼदे कोला सिक्खेआ बी बड़ा किश। इक ते जिया लाल जिया होर हे, और जेह्ड़े मेरे अपने को आर्टिस्ट हे, ओपी मौजी होर, ओपी मौजी। जिंदे कन्नै में म्हेशा, मतलब कि, कॉमेडी कीती। कीती दी ऐ। और में उंʼदे कोला बड़ा किश सिक्खेआ। हां जी। मेरे फेवरेट हे ओह्, हां जी। ओपी मौजी होर। हां जी। अज्ज इस दुनिया च भामें नेईं हैन, पर फिर बी मिगी ओह् बड़ा चेता औंदे न। ओह् ते ऐ सर। हां। बब्बे दे सराध च बब्बै दा सराध हा, कड़माई, कड़माई। इक ओह् दो ठग। दो ठग, बड़ियां कॉमेडियां कीती दियां सी। शराबी भ्राओ, मतलब बड़ा करदे हे अस। और लोकें बड़ा प्यार दित्ता। बड़ा प्यार दित्ता। बड़ा तुसें। दिक्खेआ लोकें। सर, अस ते अज्ज बी दिक्खने आं थुआढ़ा, खास कर ओह् बब्बे दा सराध। बब्बै दा सराध। कन्नै ओह् दो ठग। हां। किʼयां तुसें, मतलब, ओह् पूरा प्ले कीते दा दोनों जने। ते ओह् लिखे दा बी, मतलब, तुसें गै? हां, लिखदा बी में हा उसी। ओह्दे च मौजी होर निं लिखदे हे? मौजी होर लिखदे नेईं हे, ओह् सिर्फ अभिनय करदे, ओह् सिर्फ, हां, मिगी राय दिंदे हे, "यार, इस डायलॉग गी अगर इʼयां करचै, कनेहा रौह्ग? अगर अस इʼयां करचै, कनेहा रौह्ग?" ते फिर मिगी मनना होंदी। अच्छा, अच्छा। सर, पूजा पाठ करदे हो निं तुस? बिल्कुल जी। पैह्ले परमात्मा ते फिर आत्मा, आखदे न लोक। हां जी। दिक्खो, अस डोगरे लोक आं और सनातनी लोक आं। हां जी, हां जी। असें अपने, मतलब कि जेह्ड़े इष्ट देवता न जेह्ड़े, इʼनेंगी कदें बी निं भुल्लना चाहिदा। बिल्कुल। जेह्ड़े साढ़े कुल गुरु न, हां जी, हां जी। जेह्ड़े साढ़े कुल देवता न, हां जी। इʼनेंगी अस म्हेशा बडलै उट्ठियै, न्हाई धोइयै, अपनी इंʼदी पूजा पाठ करियै, इʼनेंगी याद करियै ते फिर गै अस घरा दा बाह्र निकलदे आं। बाह्र निकलदे आं। हां। पूजा पाठ ते जरूर होनी चाहिदी। सर, हर स्क्रिप्ट च ह्यूमर जरूरी ऐ? जरूरी होंदा ऐ, बिल्कुल। ल्याना? ओह् पुच्छो किʼयां, इक मसाला बनदा ऐ। अच्छा। दिक्खो, एह्दे त्रै पैटर्न, चार पैटर्न होंदे न। इक कॉमेडी आई गेआ, इक थुआढ़ा रोमांटिक आई गेआ, हां जी। इक थुआढ़ा इमोशन आई गेआ, जी, जी। इक थुआढ़ा ओह् जेह्ड़ा ठा ठू जेह्ड़ा चलदा, केह् आखदे न उसी, फाइटिंग बगैरा। फाइटिंग, ना? एक्शन, आहो। एक्शन। ते एह् जिसलै चौनें पंजें दा मिश्रण बनदा ना, ते फिर ओह्दे च इक अच्छी चीज निकलदी बाह्र। सर, थोह्ड़ा इʼयां एग्जाम्पल देइयै करियै दस्सो हां, कोई जिʼयां कॉमेडी च किʼयां होग ते रोमांटिक च किʼयां होग? थोह्ड़ा जेहा साढ़े दर्शकें आस्तै। बड़े चिरें बाद लब्भे ओ तुस असेंगी। करियै केह् दस्सां कि पिच्छे जेही तुसें सनान लगा कि अपने लाड़ी मेरी आखन लगी, "अहें, गल्ल सुनो, सारियां म्हल्ले दियां जनानियां जेह्ड़ियां न, अड़ेओ, उत्थै जा दियां न अपने ब्यूटी पार्लर, करवा चौथी दा बर्त ऐ, ते मिगी थोह्ड़े जेह् पैहे देओ।" में आखेआ, "भली लोके, तेरा दमाग ते निं ठीक? ओह् तूं केह् आखा दी केह् ऐ?" "नेईं, सारियां जा दियां न।" ओह्, में आखेआ, "सारियां ओह् ब्यूटी पार्लर ओह् जंदियां जिंदी कोई शकल बजह निं होंदी। ओह्, टच वुड, तूं ते पैह्लें कुड़ी सोह्नी ऐ। आहा। केह् आखा दी ऐ तूं?" क्या बात। महाराज, ओह् जनानी, तुसें पता, बड़ी तेज होंदी ऐ। आखनी ऐ, "तुस केह् आखा दे ओ?" उन्न, महाराज, आखना ही, "गल्ल सुनो, अज्ज ना साढ़े इत्थै गोबिंदे दी लाड़ी बी आवा दी ऐ।" में सोचेआ, "बॉम्बे आह्ले गोबिंदे दी लाड़ी साढ़े जम्मू च?" मेरियां लारां टपकन लगी पेइयां। में आखेआ, "चलो, बा, किन्ने क बजे औनी ऐ?" "आया जानी कोई 3 क बजे कन्नै दपैह्रीं आए।" में आखेआ, "अच्छा, बा, कुत्थै?" "अहें, परेड।" में होर झटका लग्गेआ। में, लै भई, में आखेआ, "तां फ्ही उत्थै बड़ा रश होना अज्ज, गोबिंदे दी लाड़ी ने औना ऐ।" "कोई ब्यूटी पार्लर दा उद्घाटन करना असें, ते ओह् आवा दी ऐ, ते उत्थै ब्यूटी पार्लर च गै जाना असें।" में आखेआ, "लै भई।" में, "हून फिर, हून किन्ने क पैहे चाहिदे न?" "कोई 5000 रपेआ लग्गी गै जाना ऐ।" में आखेआ, "ओह्, तूं कुत्थै सिर मनाना गै?" "असें सिर निं मनाना, में कोई फेशियल फूशियल पता निं केह् कराना ऐ।" अच्छा। ते में आखेआ, "ठीक ऐ।" ओह्, महाराज, अपने मिंट च 5000 रपेआ लेई गे मेरे कोला। अच्छा। ते बाद च मी आखन लगी, "ओह् केह्ड़ा गोविंद आह्ली दी आवा दा? ओह् केह्ड़े गोविंद दी लाड़ी आवा दी आ?" आखा दी, "ओह् निं ऐ भई, यूपी आह्ला भैया।" अच्छा। "ओह् जेह्ड़ा शर्मे हुंदे घर नौकर ऐ, नुहाड़ी लाड़ी ऐ, ओह्दा नांऽ गोविंद दी लाड़ी ऐ ओह्।" ओह्, में त्रट्टी चौड़ी। ते एह् गल्ल ते एह् बात ऐ, फिर में उसी केह् आखेआ? "ओ मेरी लाड़ी गोरी चिट्टी ऐ, एह्दी अकल प पेई गेदी मिट्टी ऐ। ओ मेरी लाड़ी गोरी चिट्टी ऐ, एह्दी अकल प पेई गेदी मिट्टी ऐ, एह्दा फैशन कर्जा चाढ़दा। ओ में केह् आखां ओए लोको, बिल ब्यूटी पार्लर मारदा।" बिल्कुल स्हेई। एह् ते गल्लबात ऐ जी। बिल्कुल, बिल्कुल। ते सर, जिʼयां बड़े बथेरे, मतलब, आर्टिस्ट न, एक्टर न, अभिनेता बगैरा, ते ओह् जिʼयां टेक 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 लेइयै शूट करदे न, ते तुस वन टेक आर्टिस्ट ओ जां उʼआं गै? नेईं, टेक होंदे न। केईं बारी एक्सप्रैशन निं बंदा प्रापर देई पांदा, केईं बारी लुक प्रापर निं होंदी, केईं बारी डायलॉग च फंबल आई जंदा कोई, ते फिर रीटेक ते होंदे। अच्छा। हर बंदा जेह्ड़ा वन टेक ओके ते है ही निं। बड़े घट्ट एक्ट्रेस होङन जेह्ड़े, एक्ट्रेस जां एक्टर जेह्ड़े कि वन टेक ओके होङन। हां जी, बट मेरा मन्नना एह् ऐ कि जिन्ना टेक देने च मजा औंदा ना, इन्ना वन टेक च मजा निं औंदा। मजा निं आंदा। सर, कदें तुस, थुआढ़े कन्नै ओह् कोई एह् होएआ कि जिʼयां तुस टेक उप्पर टेक देई जा दे, देई जा दे, देई जा दे, ते डायरैक्टर आखा दा, "ओह् रुकी जा मड़ेआ, हैनी"? हां, इʼयां होंदा। फिर पता केह् आखदा? तुसें कदें गुस्सा चढ़ेआ कि में किन्नी मेह्नत कीती में ऐ, बड़ी मेह्नत कोला कीती। कर, कोई कोले दा गल्ल बड्डी होंदी ऐ मैडम जी, साढ़े इक एक्टर हे, हून में उंʼदा नांऽ निं लैंदा भी। डायलॉग एह् हा कि में दुद्धा च जलेबियां पाइयै ते ओह् खानियां न। अच्छा। मिगी बड़ियां सोआदलियां लगदियां न अगर में दुद्धा च जलेबियां पाइयै खां ते। अच्छा। ते मैडम जी, उस दिन जलेबियां निं हियां, ओह् कचोरियां लेई आए दे हे। अच्छा। हून जेह्ड़ा डायलॉग रट्टे दा हा उʼन्न, ओह् उद्धर ध्यान निं देआ भी। अच्छा। ओह् आखा, "में दुद्धा च जलेबियां पाई ते जलेबियां नेईं।" डायरैक्टर, "कट, कट यार, कचोरियां, कचोरियां, ओह् कचोरियां, कचोरियां, दुद्धा च कचोरियां पाइयै खानियां न। अच्छा। तू कि जलेबियां, जलेबियां ला दा?" अच्छा। ते यकीन करेओ, लास्ट च डायरैक्टर गी केह् आखना पेआ? "पैकअप।" अच्छा। इन्ना दुखी होई गेआ। आखदा कि "पैकअप करो अज्ज, कल लेओगे जलेबियां ते फिर खलागे इसी। अच्छा। सर, पंकज त्रिपाठी होर तुस जानदे होने उʼनेंगी, बड़े बड्डे कलाकार न, ओह् बी कॉमेडियन बी हैन। उʼनें इक, मतलब, कोई, इक ना उंʼदा नमां इंटरव्यू आया ते ओह्दे च उʼनें इक अपनी जीवन दी इक गल्ल छेड़ी, उʼनें दस्सी कि जेल्लै में शूट करा दा हा, शूट करियै में घर गेआ ते मेरे बाऊ जी ने मिगी "जी" करियै आखेआ, "पंकज जी।" ते हैं आखदे, मेरा ना इʼयां दमाग सुन्न होई गेआ भलेआं गै कि मेरे प्यो ने मिगी "जी" करियै आखेआ, इʼनें ते मतलब आखने दी लोड़ निं ऐ। ते कदें इʼयै किस्सा थुआढ़े कन्नै होएआ कि तुस घर गेदे ओ, पुज्जे शूट तूं, बेल लग्गी होए जेल्लै, घर गे तुस ते तुसें कुतै रिस्पैक्ट कन्नै "जी" करियै, बच्चे होन भाएं जां मां प्यो ने आखेआ कदें? गल्ल ते शैल कीती ऐ। साढ़े च बी "जी" करियै आखदे न। साढ़े च, "ओ तूं जी।" आखने दा मतलब एह् ऐ कि ना गै मेरे फादर हे ते ना गै मेरे मदर हे। ते इʼयां घर आह्ले ते बड़ी इज्जत करदे न, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ बी। बच्चे बड़ी रिस्पैक्ट करदे न। जी, जी। मां प्यो दी रिस्पैक्ट करनी बी चाहिदी, क्योंकि मां प्यो इक ऐसा गैह्ना ऐ जेह्ड़ा कि जोल्लै चली जंदा ऐ जां कुतै बेचारे अपनी जीवन यात्रा खत्म होई जंदी ऐ, जी, जी। ते ओह्दे बाद च गै मां बब्ब चेता औंदे न। हां जी। पैह्लें अस उंʼदी कदर अगर नेईं करगे ते अस बड़े बड्डे दोशी होगे। बिल्कुल। तां कि अपने माऊ बब्बा दी जेह्ड़े बंदे ने कदर नेईं ना कीती बी, ओह्दा जीवन जेह्ड़ा ओह् असफल ऐ। बिल्कुल। मेरा ते मन्नना एह् ऐ, हां जी, कि जिन्ने चिर जिंदा रौह्ना मां बब्ब ने, जी, म्हेशां उंʼदे अग्गें झुको। झुको। क्योंकि उʼनें सानूं पालने आस्तै पता निं केह्ड़े-केह्ड़े कश्ट जेह्ड़े झल्ले दे होंदे न। जी। साढ़े आस्तै उʼनें केह्-केह् कीते दा, कीते दा। सानूं थोड़ी ना पता। हां जी। क्योंकि असें ते जो फरमाइश कीती, उʼनें सानूं दित्ती। दित्ती। पर उʼनें किʼयां दित्ती, ओह् उʼनेंगी पता ऐ। बिल्कुल। मेरा मन्नना ते ऐ कि अपने माऊ बब्बा दी जेह्ड़ी कदर करो, उंʼदी इज्जत करो, उंʼदा मान सम्मान करो। बिल्कुल। ते सर, जिʼयां हून घर जंदे ओ तुस, ते कदें होएआ कि जिʼयां घरै आह्ले बोर होआ दे होन, फिर ओह् आखन, "हास्य कलाकार ओ तुस, असें बी हसाई ओड़ो कुतै"? नेईं, नेईं, घर ऐसा मौका निं मिलेआ बी। घरा च इʼयां गै आपूं बिच्चें गै गल्लबात चलदी रौंह्दी ऐ। ते बाह्र बी ते इʼयां कुतै, जदूं कुतै रिश्तेदार कुतै बैठे दे किट्ठे होन ना, कोई ऐसी गल्ल निकली ते फिर सारे गड़ाका लग्गी जंदा। अच्छा। कोई किस्सा होग सर, जिʼयां रिश्तेदारी च बैठे दे होग ते? हून मिगी किश चेता निं आवा दा ऐ बी, इʼयां जदूं कुतै बैठे दे होचै ते केईं बारी कोई ऐसी गल्ल निकली गै जंदी कि जेह्दे कन्नै अपने जिन्ने बी बैठे दे होन ते ओह्दे च हासा आई गै जंदा। ते में तुसेंगी थोह्ड़ा जेहा हून कल्चर आह्ले पासै लगा नेईं न, जदूं मेरा पैह्ला पैह्ला ब्याह्, मतलब, फिर पैह्ला पैह्ला। एह् होई जंदा मेरे कोला। ते ओह् पंतै ने बलाई लेआ जी। घर जाना नेईं? ओह् पंतै ने बलाई लेआ। अच्छा। आखै, ओह् जागतै गी बलाओ जी। अच्छा। महाराज, असें तलवार लेई ते अपने पुज्जी गे अपने। पंतै ने 12 कार्ड जेही बनाई दी ही, केह् आखदे न ओह्, जोल्लै ओह् बनांदे ना इक ओह् आटे जेह् कन्नै, केह् आखदे न? ओह् त्रिकोण, केह् आखदे उसी? आहो, जेह्दे पर औरतियां शौरतियां दिंदे न अपने। आहो। ॐ नमः स्वाहा। हां जी, हां जी, हां जी। ते ओह् महाराज नौ ग्रैह् बनांदे न। नौ ग्रैह्, नौ ग्रैह् आखो ना। ओह् जो मौके लगे ते इन्ने चिरे उʼनें आखेआ, "हे, कन्या गी बलाओ।" अच्छा। महाराज, में बड़ा खुश होआ। में कहा, "हून परवाह निं, हून कम्म होई जाना साढ़ा।" हून ब्याह् होआ, समझो। अच्छा। जो मौके आए लाड़ी, महाराज, अपने ओह् ससुरा जी अपने ते, ओम नमंतरा स्वाहा, राती दे 2 बजे दे हे, पैह्ली जोल्लै अंदर बेद होन लगी। ते आखै, "ओम नमः नमंतरा स्वाहा, सूरजा आह्ली भेठी ध्यान करो।" में आखेआ, "ओह् मेरा र्हान परेशान।" में आखेआ, "पंता, ते पागल ते निं होई गेदा?" राती। "ओह् राती दे 2 बजे दा सूरज कुत्थै ऐ?" आहो। आखना, "तूं ब्याह् कराना जां नेईं?" एह् महाराज बड़ी मुश्कल ब्याह् होआ दा, में आखेआ, "नेईं, में ओह् कराना, ब्याह् जरूरी कराना जी।" फिर आखन लगा, "ओम नमः नमंतरा स्वाहा, अद्धा किलो जलेबियां रक्खो।" में आखेआ, "पागल ही पंत पक्का।" ओह् थथेआई रेही पंत। "ओह् राती दे 2 बजे जलेबियां कुत्थै न?" "ओह् चुप कर, तूं ब्याह् कराना जां नेईं?" महाराज, फिर बी। अच्छा। इन्ने चिरै गी महाराज जी बुड्ढियां सुहाग लेई पेइयां गान। अच्छा। जोल्लै सुहाग लेई गान ते ओह् रोन ते मेरा बी कन्नै कन्नै रोन निकली आए। तुसें ते खुश होना चाहिदा। "नित्तु अंदर आ रानी, राधिके तैनू कान बलांदे।" बे मैं अंदर कि'यां आवां, कान जी मेरा जेवर छनके। ओ जेवर छनके सुनी दे मेरे बाबल जी, सुन के सोच विचारे। एह् में गल्ल तुसें तां सना दा कि पैह्ले दो बेदां होंदियां हां। हां जी। इक अंदरली बेद ते इक बाह्रली। बाह्रली बेद। अजकल इक्को कन्नै गै कम्म चला दे जी। अज्ज इक्को कन्नै होई जंदा। लोकें कोल समें गै निं। नेईं। लोकें कोल टाइम गै निं। टाइम गै निं। और अपने जेह्ड़े रीति रिवाज न, जेह्ड़ी साढ़ी कल्चर ऐ, जेह्ड़ी साढ़ी संस्कृति ऐ, जो जो लिखे दा ना, उसी उʼयां गै करना चाहिदा। बिल्कुल। दो गै बेदां होनियां चाहिदियां। हां जी, हां जी। ते ओह्दे बाद च केह् होआ, फ्ही अपने बाह्र लेई गे जी, बाह्र दी बेद होन लेई पेई। उस मौके ओह् गान लेई पे महाराज। ते अच्छा। मेरे ब्याह् दे बिच इक बुड्ढी ने होर गै गाई ओड़ेआ किश। केह्? "साढ़ी छपड़ी दे बिच बिच बे बाबल डड्डू किʼयां बोलदे।" में आखेआ, "मरो स्यापा, पैह्ली बारी भोड़ आया इʼयां। फिर? पैह्ला पैह्ला ब्याह् ही ते डड्डू आई गेदी इत्थै बी।" ओह् में आखेआ, "मां केह् गा दी ऐ, किश होर गा।" हां। ते महाराज, इस मौके ओह् पंत होर अपने मैंतर पढ़ी जान जी, पढ़ी जान। ते फिर एह् उʼनें होर सुहाग लाई दित्ता जी, बड़े शैल सुहाग। साढ़ा कल्चर जेह्ड़ा ना, मैडम जी, यकीन करो, बड़ा रिच कल्चर जे साढ़ा। हां जी। अज्ज ते घोड़ियां, सुहाग, रीति रिवाज सारे गै भुल्ली गे। सारे भुल्ली गेदे न। अज्ज कुसै दे ब्याह् च तुस जाओ नी। नेईं पता होंदा। हां, पिच्छे जी केह् होआ कि साढ़े गुआंढियें दे ब्याह् हा। ते ओह् लाड़ी पले पले उद्धर उद्धर फिरा। आखन लगी, "अहें ओह्, तुंʼदी लुंगी कुत्थै ऐ?" में आखेआ, "मेरी लुंगी, तूं उंʼदे घर गीतें दा साद्दा आए दा, उंʼदे गीतें च जा दी ऐ, मेरी लुंगी दा केह् चक्कर?" "नेईं, अज्ज उत्थै लुंगी डांस ऐ।" अच्छा। मतलब, लुंगी डांस चेते रेही गेआ, पर अपना डोगरी कल्चर चेते निं रेहा। चेते निं रेहा। अस आपे गै भुल्ला दे। भुल्ला ने। बिल्कुल सर, एह् बिल्कुल स्हेई गल्ल आखी। अज्जकल कुतै बच्चें कन्नै अंग्रेजी च ते गल्ल करने आं अस। इʼयै गल्ल ऐ ना, अपनी हिंदी बी अस खत्म करा ने आं हून ते। ते इक सुहाग तुसें होर लगा सनान में इक, ओह् केह् जो मौके ओह् कोलियां दिंदे नी, जदूं ओह् होंदे न, केह् आखदे न, लामां फेरे होंदे न। हां जी, हां जी। ते उस मौके दा सुहाग बड़ा शैल उʼनें गाया। मिगी अजें बी उंʼदे लफ्ज ओकड़े चेता न। अच्छा। "ए अंबरै दा उतरे देवते, बेदी आन बैठे, ए काना ने लेई लेइयां लामां वे, कोल बैठले मापे। ए बेदी गी लगदे घुंगरू, थम्मै लगदे नापे।" इʼयै ले सुहाग जोड़े उʼनें गाए ते मन बड़ा खुश होआ। हां जी। मेरा आखने दा मतलब एह् ऐ कि अस अपने कल्चर कोला बड़े दूर हटी गे आं। बड़े दूर होई गेदे अस। बेशक अस अज्ज थुआढ़े कन्नै, में इत्थै रूबरू होआ दा, पर मिगी दुख उसलै होंदा ऐ जिसलै लोक डोगरी निं बोलदे। नेईं बोलदे। बिल्कुल स्हेई गल्ल। अस डोगरी कलाकार आं, डोगरी साढ़ी मां बोली ऐ, हां जी, असें इसी बोलना चाहिदा। थुआढ़े गाने, थुआढ़े गल्लां सुनियै असें बी बड़ी खुशी होआ, साढ़ा मन वाकई बड़ा खुश होई गेदा। हून इʼयां ना आखदे ना हिंदी च प्रफुल्लित होई गेदा। उʼऐ स्हाब इसलै होआ दा। सर, धीयां धन पराया। पैह्ली फिल्म? पैह्ला मेरा नाटक हा ग्रां दे बिच, जदूं में खेढेआ सी, उसलै में कोई 10मीं 11मीं च पढ़दा हा, 11मीं च पढ़दा हा शायद। जी। ते में लिखदा हा जिसलै, ते उʼनें दिनें केह् होंदा हा, भी ग्रां दे बिच असें रामलीला दे पड़दे लाइयै ना, हां जी। ते ओह्दे च बक्खरे बक्खरे करैक्टर बनाए। धीयां धन पराया। पराया। एह् दाजा पर, दहेज जिसी दाज आखने आं अस, हां जी। दाज पर एह् कनसैप्ट हा साढ़ा। और ओह्दे च बरात बी चाढ़ी, ओह्दे च धी दा करैक्टर बी होआ, मां दा करैक्टर बी होआ, पर उʼनें दिनें असेंगी फीमेल करैक्टर नेईं मिलदे हैन बी। अच्छा। उʼनें दिनें मुड़े जेह्ड़े जागत हे ना, जी, उʼऐ जेह्ड़े कि फीमेल करैक्टर बी करदे हे। अच्छा। ते मेरा पैह्ला प्ले हा एह् धीयां धन पराया। अच्छा। ते एह् में ग्रां च खेढेआ। एह् दो त्रै जगह बारी खेढेआ और लोकें बड़ा पसंद कीता। बिल्कुल, बिल्कुल। और तुस यकीन मन्नेओ, दुनिया इन्नी रोई उत्थै गै हद्द कोला ज्यादा। और 122 ठूठी होई, जिसी तुस केह् आखदे ठूठी, केह् आखदे ओह् अपनी, ओह् जेह्ड़ा गरी, गरी। गरी। और ओह् असें केह् कीता, ओह्दे बाद च असें ओह्दा कड़ाह शड़ाह बनाइयै सारे कलाकारें खाद्धा। अच्छा। सर, एह्दे बाद तुसें फिल्म लिखी घुग्गी मार डुआरी। बिल्कुल। बथेरियां पिक्चरां तुसें लिखी दियां, हां। घुग्गी मार डुआरी, डोली फिल्म बी तुसें लिखी। हां, में तुसें दस्सन लगा कि में 2010 दे पैह्ले में इक कॉमेडी सीडी जेह्ड़ी तुसें सनाया कि ओह् कड्ढी ही ब्रेकां फेल, हां जी। जेह्दे बिच कॉमेडी काफी लिखी। ओह्दे बाद च 2011 दे बिच में फिल्म लिखी घुग्गी मार डुआरी, जेह्ड़ी थिएटरिस्ट फिल्म ही और पैह्ले स्वर्ण च लग्गी, ओह्दे बाद च हरी च लग्गी, फिर केसी पीवीआर च बी लग्गी ही। अच्छा। हां, ओह्दे च साढ़ा कॉमेडी करैक्टर हा मेरा। मेरा कोई बी डायलग होंदा हा, मेरे कन्नै जेह्ड़े को-आर्टिस्ट हे राजकुमार भट्ट होर, हां जी। और मेरे डायरेक्टर हे इस फिल्म दे नीलम फुल्ल जी, जिʼनें, अच्छा। इसी डायरेक्ट कीती और उʼऐ, जी, प्रोड्यूसर हे एह्दे। ते एह्दे च मते हारे कलाकारें कम्म कीता अदूं। बिल्कुल। और एह् त्री फिल्म ही। पैह्ली फिल्म ही गल्लां होइयां बीतियां। अच्छा। 1964 च बनी ही। अच्छा। ओह्दे बाद च मां निं मिलदी बनी ही, अच्छा। डोगरी गै। ओह्दे बाद च फिर एह् बनी ही साढ़ी घुग्गी मार डुआरी। मार डुआरी। ते ओह्दे च मेरा कोई बी डायलग औंदा हा ना, ते में आखदा, "भित्त खोह्लियै।" अच्छा। कोई बी गल्ल करनी मी। उʼन्न आखेआ, ओह् जेह्दे कन्नै साढ़ा थोह्ड़ा जेहा दस्से दा ना, ओह्दे च करैक्टर जेह्ड़े दस्से, जेह्दे कन्नै अस रोमांस करदे हे, अच्छा। दो बंदे, इक मेरा नांऽ नैंता हा ते दूए दा नांऽ बैंता हा। अच्छा। ओह्दा कोई बी डायलग हा, ओह् आखदा हा, "कोह्दी माऊ गी मासी आखां?" अच्छा। ते ओह्दा डायलग शुरू ते मेरा भित्त खोह्लियै। में आखेआ, "ओह् नैंतिया, ओह् सामनै शीलो आई गेदी ऐ भित्त खोह्लियै।" अच्छा। आखदा, "कोह्दी माऊ गी मासी आखां, बड़ी शैल ही लग्गा दी ओए।" तो इʼयां दी मतलब कि साढ़ी कॉमेडी होंदी दौनें दी। अच्छा। और जिसलै को-आर्टिस्ट अच्छा मिली जा ना, हां जी, ते ओह्दे कन्नै कम्म करने दा बी मजा औंदा। मजा औंदा। हां। सर, डोली फिल्म दे बारे च थोह्ड़ा। हां, डोली फिल्म जेह्ड़ी ओह् 2014 च लिखी ही। जी, जी। ते ओह् लिखने दे बाद च ओह्दा में हिस्सा नेईं बनी सकेआ, कोई डायरेक्टर कन्नै मतभेद होई गे मेरे। जी, जी। ते ओह् मतलब लिखी मैं ही। बट ओह् रिलीज निं होई पाई बी। कुसै बजह कन्नै ओह् रेही गेई फिल्म। और जेह्ड़े इसदे प्रोड्यूसर हे, अज्ज असेंगी चेता औंदे न, सुरिंदर सिंह मन्हास। जेह्ड़े बेहतरीन साढ़े कलाकार हे जम्मू दे, म्यूजिक डायरेक्टर और उʼनें फोक आर्टिस्ट हे, जिʼनें गाई ही, "कलकत्तेआ चलियै आई कालका रस्तै दी तरेहाई।" इन्ना अच्छा गाया उʼनें हद्द कोला ज्यादा। और बड़ा दुख होंदा ऐ कि असेंगी ओह् अपनी निक्की जेही उमरा च गै छोड़ियै चली गे। छोड़ियै चली गे। और उʼऐ जेह् कलाकार दा होना, जाना साढ़े डुग्गर प्रदेश आस्तै बड़ा घाटा ऐ। बड़ा घाटा ऐ। ओह् ते ऐ। अगर अज्ज ओह् होंदे, ते साढ़ी डोगरी जेह्ड़ी होर बधनी फुल्लनी। बधनी फुल्लनी ही। बिल्कुल। जी। सर, तुसें इस साल बी तुसें दो पिक्चरां लिखी दियां। मस्त मलंग आवा दी ऐ थुआढ़ी पिक्चर हून नमीं। इक फिल्म जेह्ड़ी मेरी आवा दी हून नमीं, जेह्ड़ी लिखी दी मस्त मलंग, ते इक बाद तकदीरे बी लिखी दी ऐ। इक मैं लाजो फिल्म लिखी दी ऐ, ते इक हून मैं लिखा दा कलीरे। कलीरे। सर, जेह्ड़ी मस्त मलंग ऐ, ओह्दा मतलब थोह्ड़ा कंटेंट कनेहा ऐ? ओह् इमोशनल बी ऐ, ते ओह्दे च हर, मतलब कि हर तरह दा ओह्दे च मसाला ऐ। ओह्दे च कॉमेडी बी ऐ और ओह्दे च ओह् बी ऐ, एक्शन बी ऐ, रोमांस बी ऐ ओह्दे च और ओह्दे च इमोशन बी ऐ। बड़ी अच्छी फिल्म ऐ ओह्। फिल्म दे हीरो तुस ओ जां? नेईं, मैं ओह्दा इक कॉमेडी करैक्टर आं, तोतू। अच्छा। हां। ठीक, ठीक। ते मेरे कन्नै बड़े अच्छे कलाकार न अजें, बट अजें ओह् शूट निं होई बी, ओह् जल्दी गै उसी शूट कीता जाह्ग और ओह्दे बाद फिर ओह् थिएटर च औग। ठीक। सर, अजकल इक पिक्चर बी चला दी ऐ, शाह शानी। आह हा हा, क्या महाराज तुसें गल्ल कीती ऐ, क्या क्हानी ऐ, रजनीश गुप्ता होरें लिखी दी ऐ। मैं दिक्खी फिल्म, और एह् पैह्ले प्ले हा इक। फुल लेंथ प्ले हा शाह शानी। एह् साढ़े दूरदर्शन पर बी होया और स्टेज पर बी बड़े बारी होया एह्। और एह् क्हानी जेह्ड़ी कि जदूं ओह् 47 दी गल्ल ऐ कि जदूं 47 दे बिच दोए हिस्से पाकिस्तान ते हिंदुस्तान बनेआ ना, एह् अदूं दी क्हानी ऐ, किʼयां मतलब बिछोड़ा होया। और बड़ी बेहतरीन स्टोरी ऐ, बड़ी अच्छी इक फिल्म ऐ, मैं दिक्खी ऐ। और मैं चाह्न्नां थुआढ़े माध्यम कन्नै कि जिन्ने बी लोक हैन साढ़े डोगरी कन्नै प्रेम करने आह्ले न, ओह् साढ़ियां डोगरी फिल्मां जरूर दिक्खन। दिक्खन। जी। बिल्कुल सर। सर, फिल्में दी गल्ल होआ दी, करैक्टरें दी गल्ल होआ दी, अस इʼयां करने आं कि इक गेम खेढने आं, क्विक रिस्पांस। हून केह्ड़े स्यापे च लगे ओ पान? सर, थोह्ड़ा एंजॉयमेंट बी होना चाहिदा। तुस इन्ने चिरे बाद लब्भे ओ, इʼयां ते निं तुसेंगी छड्डना ऐ। अʼऊं इक अक्खर बोलगी तुसेंगी। दिक्खो, निक्का दिक्खे दा तुसें मिगी। ते ओह् महाराज, बख्शो मिगी। सर, ऐसा कोई ओह् निं ऐ, इन्ना मुश्किल निं ऐ। मैं इक अक्खर आखगी तुसें, तुसें एक्टिंग करियै दस्सना, जेह्ड़ा जिʼयां तुसें ख्याल आग ना, ओह् सुनियै तुसें एक्टिंग करियै दस्सना। अच्छा, बोलो जी। दिक्खो, करी पाने अगर ते करी पाने, नेईं ते नेईं सर, तुसें करी लैना, मिगी पता ऐ। मिगी पूरा। सर, परौह्ना। परौह्ना। हां, परौह्ना। हां। परौह्ने जिʼयां होंदे न, भाई, ओह् दस्सना कि जां ओह्दे पर एक्ट करना मैं? एक्ट करियै। जेल्लै पैह्ले-पैह्ले परौह्ने होंदे हे ना, ते एह् आखदे न, "ए भाबी, ए भाबी, ए भाबी, साढ़े घर मामा आया ई, परौह्ना आया ई आ।" ते मामे होरें केह् होना, किश ना किश कन्नै लेआउना। साढ़ी, महाराज, यकीन करेओ, भी असें मतलब कि मामे आह्ले पासै घट्ट दिक्खना, लफाफे आह्ले पासै ज्यादा दिक्खना। ते आखने दा मतलब ऐ कि परौह्ना इक ऐसा होंदा हा ना, जेल्लै, अजकल ते परौह्ने औंदे गै निं, मैडम जी। हां, बिल्कुल। अजकल सिर्फ फोन रेही गेदे। फोन न रेही गेदे। मासी गी फोन करना ते तां बी फोना पर गै, मामे गी फोन पर, चाची ताए फोन पर, सिर्फ रेही गेआ केह्? मोबाइल। मोबाइल। परौह्ना टोटल खत्म होई गेआ। खत्म होई गेआ। अज्जकल ते लोक फोनै उप्पर बी निं आखदे कि घर चक्कर साढ़े लाया। घर चक्कर लाया, ना, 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 "ओह् ठीक ऐ तू, अच्छा ठीक ऐ।" इʼयै पुच्छी लैना सुख सांद गै जेह्ड़ा, बस। कुसै ने निं आखना बी। बिल्कुल। सर, ओपी मौजी। हां, ओपी मौजी मेरे इक आदर्श हे, में उʼनेंगी बड़ा मनदा हा और म्हेशा मेरे कन्नै उʼनें कोआपरेट कीता। ते बड़े अच्छे करैक्टर हे ओह्। जिसलै बी मजाहिया करैक्टर करदे थे, नंद बन्नी ओड़दे हे, मजा आई जंदा हा। सर, कोई डायलॉग उंʼदा, एक्टिंग करियै। उंʼदे डायलॉग बड़े जबरदस्त होंदे हे। ओह् शराबी दी एक्टिंग बड़ी जबरदस्त करदे हे। इक बारी केह् कीता कि ओह् अस कदें शूटिंग करा दे हे, ते गीत गांदा आवा दा हा ओह्। गा दा भामें पंजाबी गा, "तुगी बैरियें दे घुंड च बलामां ते चोरी चोरी आई जा गोरिये।" अच्छा। फीमेल करैक्टर जेह्ड़ी आई ना, ओह् जगह, "तुस अज्ज सानूं बड़े सोह्ने लग्गा दे ओ, ओ सोह्ने, कुत्थै जा दे ओ?" "अरे मोआ, तुगी शर्म निं आवा दी? काला पानी पी ते तूं कुड़ियें गी छेड़ा दा।" "ए, छेड़ा दा कुत्थै आं जी, में तुसें छेड़ी सकना।" "तेरी मां भैन निं ऐ घर?" "मां बी ऐ ते भैन बी ऐ, सिर्फ तुंʼदी कमी ऐ।" त्रै चार सुट्टियां तल्ल तल्ल करदी ऐ। आखदा कि अज्ज दिवाली ऐ गई। फिर इʼयां करदा। आखदा ना कुसै ने दिक्खेआ ते ना कुसै ने सुनेआ। चलो जी घरै गी। मतलब इस तरह दे करैक्टर हे ओह्दे। बिल्कुल। सर, लाड़ी जेकर रुस्सी जा? हां जी? लाड़ी जेकर रुस्सी जाए? लाड़ी जेकर रुस्सी जा ते उसी मनाई लो। मनाइयै दस्सो सर। मनाइयै इʼयां गै अग्गें हत्थ गै जोड़ने। मन्नी जंदियां न? ना, इʼयां इन्नी तौले कुत्थै मनदियां न? ओह्दी परदक्खना लैनी पौंदी ऐ। भलिये लोके, तूं गै, और तूं गै सब किश ऐ। तूं गै मेरा चन्न ते तूं गै मेरा सूरज, तूं गै मेरे घरा दी लक्ष्मी ऐ। तेरे बगैर ते में इक कदम बी निं चली सकदा। ते तुसें अपनी लाड़ी किʼयां मनाया जे कदें ओह् रुस्सी जान? भाई, मेरे कोला निं जे मनोई अजें तक, में झूठ मारां। मिगी ओह्कड़ा भेत गै निं औंदा ते। अच्छा। हां। मतलब तुसें मौका निं दित्ता? ना। कदें बी निं? रुस्सी बी पेई बड़े बारी, फ्ही मिगी कदें फिर आपूं गै बोली पौन्ने अस। बोली बी किʼयां पौन्ने आं, तुसें निं पता ऐ भी। दस्सी ओड़ो। ओह् इʼयां होंदा भी केईं बारी परौह्ना आई जंदा नी घर कोई, जां कोई आई जा ते फिर केह् करा दे, जाओ हट्टी ते केह् लेई जन्नो हां। अच्छा। उत्थै बोलचाल स्टार्ट होई जंदी। स्टार्ट होई जंदी। बस मनोई। मनोई। अच्छा अच्छा। सर, घर जुआई। घर जुआई बी इक बड़ा अच्छा तुसें टाइटल चुनेआ। घर जुआई जेह्ड़े रौंह्दे ना, उʼनेंगी पता केह् आखदे? उʼनें आखदे, "एह् केह् नां, सौह्रियें दे घर रौंह्दा ही आ।" ते कोई बगैर गाल कीते ते गाल कड्ढे ते कोई बलांदा गै निं उस बेचारे गी। आखा, "भाई, घर जुआई बी केह् रौह्ना कुसै दे घर?" सारे, कोई किश आखदा, कोई किश आखदा। कोई आखदा, "लाड़ी दा लोगड़ू", कोई किश आखदा। मेरा आखना मतलब कि घर जुआई जेह्ड़ा ना, एह् लानत गै होंदी ऐ। भुंदू आखदा, "ए, चल, चल।" मतलब कि घर जुआई निं रौह्ना चाहिदा भाई। पर केईं मजबूरी च रौह्ने बी पौंदे भाई। क्योंकि जेह्दी धी गै इक इक, ते उʼन्न ते फिर रौह्ना गै रौह्ना। क्योंकि उंʼदे घर बी ते कुसै ने साम्भना निं। हां जी, हां जी। ते घर जुआई जेह्ड़ा लफ्ज तुसें आखेआ भाई, बड़ा हिंतर आह्ला लफ्ज ऐ एह्। आहो। हां। सर, आखर च फुफैया। फुफैया निं आखो, फुफ्फड़ आखो, फुफ्फड़। सर, फुफ्फड़ आखी ना, फुफैया आखी ना। फुफ्फड़ा दी बी बेचारे दी रौंह्दी ओह् गल्ल। जिन्ने चिर ते ओह् घरा दा जुआई होंदा ना, बड़ी टैह्ल टकोर होंदी ऐ। ओह् सालियां लेआवा दियां कदें किश, कदें साले लेआवा दे किश। अगर खाने पीने आह्ला जीजा होऐ ते पैग शैग बी लोआंदे उसी। दूआ त्रीया अगर नान वैज खाने आह्ला ते ओह् बी उसी खलांदे। ते टैह्ल टकोर बी शैल होंदी, मठेआइयां आई जंदियां चाह् दे कन्नै भांत सभांत दी। ते जिस मौके बंदा फुफ्फड़ बनी जंदा ऐ, ते उसलै फिर केह् खलांदे न पता तुसेंगी? केह्? घिया पाइयै दाल। अच्छा। ओह् मौके निं पुछदे, "भाई, तूं केह् खाना, नान वैज खाना जां केह् खाना ऐ?" ओह् बस कल्ला आह्ली दाल उʼऐ गर्म करियै देई ओड़न। फुफ्फड़ होर आए दे न। फुफ्फड़ होर आए दे। ते चाही कन्नै बिस्कुटां पता केह्ड़ियां दिंदे न? केह्ड़ियां? ओह् जिʼयां कुत्ते गी पांदे, पारले। ओह्। एह् हालत होंदी फुफ्फड़ें दी। फुफ्फड़ें दी। पर ऐसा नेईं ऐ। ते इʼयां ते निं कुतै रुस्सी जंदे न? एह् आखदे ना, एह् मन्नने आह्ली गल्ल निं ऐ भी। अज्ज बी जेह्ड़े लोक खानदानी न, जेह्ड़े लोक अपने प्यार करदे न फुफ्फड़ें कन्नै, ओह् इʼयै कम्म निं करदे हैन। अच्छा। एह् ते इʼयां अस तुसें गी गल्ल सना दे आं, आहो। बट अज्ज बी फुफ्फड़ें दी बड़ी इज्जत ऐ। इज्जत होंदी ऐ। ओह् फुफ्फड़ दा इक अपना दबका ऐ, ब्याह् दे बिच रुस्सी जंदा, ओह् बक्खरी गल्ल ऐ। अच्छा। आखदा, "सिट्ट लाए बगैर निं जाना भी।" फुफ्फड़ दा इक बड़ा बड्डा रुतबा जी। बिल्कुल, बिल्कुल, ओह् ते ऐ सर। सर, जिʼयां तुसें दस्सेआ कि इक फीमेल दे रोल बी बथेरे तुसें कीते दे न सर, की ना इक आय हाय। थोड़ी जेही। हाय हाय। सर, दिक्खो, थुआढ़े आस्तै ना स्पैशली ओढ़नी बी आंदी दी ऐ, दिक्खी लैओ। ए यरो, एह् तुस केह् करा दे ओ मेरे कोला अज्ज? सर, दर्शकें कन्नै सिद्धी गल्ल ओह् थुआढ़ी होआ दी ऐ इसलै ते। तुसें पता ऐ, जेह्ड़ा तुस मिगी देआ दे, उसी केह् आखदे न? केह् आखदे न, सर? दस्सो ना तुस बी मिगी। दस्सो ना सर, में ते ओढ़नी आक्खा नी, ते जेह्ड़ी लाड़ी गी, नमीं लाड़ी गी। तुस दस्सो। जाओ। दिक्खो जी, असेंगी हर करैक्टर च ढलने पौना ऐ और असें हर करैक्टर थुआढ़े कन्नै करना ऐ। एह् मिगी हून तुस दस्सो भई, में एह्दा झुंड जेह्ड़ा कैह्रा कड्ढां, दोह्रा कड्ढां कि कैह्रा कड्ढां? सर, जेह्ड़ा तुसें शैल। पैह्लें जेह्ड़ी नूंह् ही ना, ओह् दोह्रा झुंड कड्ढदी ही। ते बल्लें-बल्लें, बल्लें-बल्लें कैह्रा कड्ढेआ। ते हून एह् ओढ़नियां-शोढ़नियां, दपट्टे-शपट्टे नूंहें दे सिरै पर निं होंदे बी। आहो। अज्ज दी नूंह् खुʼल्ले मूंह्। बिल्कुल। पैह्लें केह् होंदा कि सौह्रा जिसलै औंदा हा ना, हां जी, बाह्रा दा, ते खंगूरा मारदा हा, ते नूंह् झट्ट गै उट्ठियै ते इʼयै लेई ओढ़नी लेई लैंदी सिरै पर। पर अज्ज निं लैंदियां। नेईं लैंदियां। अज्ज दी नूंह् खुʼल्ले मूंह्। खुʼल्ले मूंह्। ते हून तुसें मिगी करैक्टर दस्सो कि एह् है गै लौह्की जेही, तुसें दित्ती मी ते दोह्रा झुंड कड्ढियै, दोह्रा झुंड किʼयां कड्ढदे न? एह्दे कन्नै निकलना गै निं। एह्दे कन्नै निं निकलना, एह् निक्की ऐ ना। एह् लाड़ियां जिसलै औंदियां हा नी, ते केह् गांदे हे पता तुसें गी? जिसलै ब्होइयै औंदी ही लाड़ी, कन्नै-कन्नै लाड़ा बी औंदा। सनां तुसें गी? सनाओ, सनाओ। इʼयां होंदा ओह्दा झुंड। "ए चिलमिले, चिलमिले पालकी, साढ़े लक्ष्मी आई।" ते अज्ज पता केह् आखदे न? अज्ज केह् करदे न? केह् आखदे? क्योंकि अज्ज दी कुड़ी जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् ब्होने कोला पैह्लें गै चार बारी सौह्रियें दे घर होई गेदी होंदी ऐ। आहो। ते आखदी, "ये वाली जो दीवार है ना, ये वाली जो दीवार, इसमें ये वाला कलर कराओ, मेरा बेड इधर होना चाहिए।" भला चार बारी पैह्लें गै फराटियां लाई गेदी होंदी। बिल्कुल। ते एह् अदूं गांदे हे। ते आखने दा मतलब एह् ऐ कि तुसें मिगी ओढ़नी ते दित्ती ऐ, पर ओढ़नी दे बिच बड़ा किश छप्पे दा ऐ। एह्दे च मान-सम्मान ऐ, इज्जत-मान ऐ। बिल्कुल। जेह्ड़ी अस म्हेशां गै भुल्ली गे आं। भुल्ली गेदे आं। अगर अस इसी इʼयां मूंह् खट्टने कन्नै असेंगी कोई नुकसान निं होना बी, पर जेह्ड़ा बड्डा बंदा अगला होग, ओह्दा आदर-मान होंदा। बिल्कुल। उसी पैरें हत्थ लांदे हे ते बड़ा आशीर्वाद मिलदा हा। बिल्कुल। अज्ज लोक दूरा गै करी ओड़दे, नमस्ते जी। नमस्ते जी। एह् चीज होई। सर, जम्मू च तुसें केह् लगदा कि हास्य कलाकार किन्ने गै रेही गेदे न? दिक्खो, हास्य कलाकार इक ऐसा कलाकार होंदा ऐ जेह्ड़ा लोकें गी स्हांदा ऐ। जी। पर यकीन मन्नेओ, अंदरा ओह् मता टुट्टे दा होंदा ऐ। हां जी। ओह् की स्हांदा लोकें गी? जी। अपने आप गी बी इंटरटेन करदा ऐ। हां जी। उसी दुख तकलीफां, ओह्दे कन्नै केह् होंदा ऐ, ओह् उʼऐ जानदा ऐ। जी। बट एह् ऐ कि ओह्दा मन्नना एह् ऐ कि अगर एह् चार लोक मेरे आखने बस हस्सा दे न, ते एह्दे कोला बड्डा पुन्न निं होई सकदा। पुन्न निं होई सकदा कोई। ते सर, अजकल तदाद किन्नी ऐ, मतलब किन्ने परसेंट न रेही गेदे न हास्य कलाकार जम्मू च? हास्य कलाकार बड़े घट्ट न, जम्मू दे बिच बी हैन, बट एह् ऐ कि अज्ज दा कलाकार जेह्ड़ा ना, हास्य कलाकार, में ओह्दी गल्ल लगा सनान। हां जी। अस अपने जिन्ने लोकें कन्नै कम्म कीते दा ना, जी। अस उंʼदा आदर मान, इज्जत मान बड़ी करदे हे। जी। और उंʼदे कोला सिखदे बड़ा किश हे। अज्ज दा कलाकार जेह्ड़ा ऐ, अगर ओह् दो डायलॉग बोली लैंदा ना, जी। ते ओह् अपने आप गी महाकलाकार समझदा ऐ। और ओह्दे दरोआजे दे उप्पर प्लेट लिखी दी होंदी ऐ, उʼनें लेई के आर्टिस्ट जां, जी, कलाकार। जी, जी। अज्ज दा जेह्ड़ा कलाकार ऐ, ओह् शार्टकट कलाकार ऐ, ओह् मेह्नत निं करदा बी। कलाकारी जेह्ड़ी ऐ साढ़ी, अपनी जेह्ड़ी विरासत, एह् जिसी अस आखने आं अपनी एक्टिंग, हां जी। जां कोई बी साढ़ा जेह्ड़ा सिंगिंग ऐ, जी, जी। जां एह् इक साधना ऐ। जी। एह्दी साधना करनी पौंदी, साधेआ जंदा इसी। जी। और अज्ज जेह्ड़ी नमीं पीढ़ी आवा दी ऐ, जी। ओह् एह्दे पर बड़ा घट्ट जोर देआ दी ऐ और ओह् शार्टकट अपना दी ऐ, शार्टकट हाईलाइट होआ दी ऐ। जी, जी। बट ओह् किन्ना कुऽ चिर होग? कंटीन्यूटी ते ओह्दी बनी निं ऐ बी। बिल्कुल। इक चीज उन्न कड्ढी, ओह्दे बाद खत्म होई गेआ ओह्। बिल्कुल। अगर बंदे ने अपने आप गी कंटिन्यू रक्खना ऐ, ते ओह्दे आस्तै उसी मेह्नत करनी पौग। मेह्नत करनी पौनी। सर, युवा आस्तै थुआढ़ा केह् मैसेज ऐ मेन? अज्ज दे युवा आस्तै, भाएं ओह् कुसै बी फील्ड दा होए। मेरा ते इʼयै सनेहा ऐ अज्ज दे यूथ गी कि ईमानदारी और लगन कन्नै तुस कुसै बी फील्ड गी चुनगे ओ ना, ते तुस जरूर कामयाब होगे ओ। बिल्कुल। कि जेकर तुसें टपारां मारनियां, टपारां मिला के ना उद्धरा जोगड़े, ना उद्धरा जोगड़े, अगर तुसें कोई सब्जैक्ट जां कोई बी तुसें अपना इक निश्चय लेदा कि में एह्दे पर कम्म करना ऐ, ते बस उसी गै कंसंट्रेट करो, ओह्दे आह्ले पासै गै ध्यान देओ, ते तुस जरूर कामयाब होगे ओ। बिल्कुल। ते जेकर तुस उद्धर, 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 उद्धर फिरदे रेह्, ते तुस कामयाब निं होन लगे। और मेरा मन्नना एह् ऐ कि अज्ज दा यूथ जेह्ड़ा ऐ, उसी नशे आह्ले पासै निं जाना चाहिदा। निं जाना चाहिदा। नशा मुक्त जेह्ड़ा अभियान तुसें पता इसलै चला दा बी ऐ, और नशा जेह्ड़ा ना, ओह् घरें दे घर बर्बाद करी ओड़दा ऐ। बिल्कुल। मतियां मावां जेह्ड़ियां न, उंʼदी गोद उज्जड़ी जंदी ऐ। बिल्कुल। मतियां ब्याह्तां जेह्ड़ियां न, उंʼदे मत्थे दा संदूर उड्डी जंदा ऐ। जी। ते जेह्ड़ियां भैनां न, ओह् रक्खड़ी बन्नने परा महरूम होई जंदियां न। जी, जी, जी। मेरी इʼयै हत्थ बन्नियै, मतलब कि अज्ज दे यूथ अग्गें बेनती ऐ कि एह् जेह्ड़े हक धियें दे, मावें दे, भैनें दे न, एह् नेईं खुस्सन देओ, और इस नशाखोरी गी अपने लाग्गै निं औन देओ। बिल्कुल सर। सर, इस तों पैह्लें अस तुआढ़ा धन्नवाद करचै, अस सारे दर्शकें गी एह् दस्सना चाह्न्ने आं कि तुसें डोगरी आस्तै, खासकर मां बोली आस्तै किन्ना कम्म कीता ऐ। फिल्मां लिखियां न, गीत लिखे, सुहाग गाए दे बी हैन, इक हास्य कलाकार ओ कन्नै। ते तुसें गी निं लगदा कि मतलब अज्जकल दे लोक तुसें दिक्खियै बी जेह्ड़ी ऐ ओह् चीज निं अपना दे? कदें मसूस होंदा तुसें, मतलब अज्ज बी? उʼऐ ते में गल्ल तुसें सनाऽ दा कि अज्ज दा, समझेआ ना, जेह्ड़ा वक्त चला दा जेह्ड़ा इसलै, एह् शार्टकट वक्त ऐ। हां, टीवी पर आया बंदा, दिक्खेआ, थोह्ड़ा जेहा गड़ाका मारेआ, क्या बात ऐ, पर ओह् केह् आखी गेआ, ओह्दे पर अमल निं करदे अस। भाएं ओह् हास्से हास्से च गै कोई गल्ल आखी जा, असली दा मतलब एह् निं ऐ कि ओह् कोई मैसेज निं देआ दा। ओह् समाजिक बुराइयें गी टच करदा ऐ, जी। पर ओह् हस्सी हस्सियै गै सना दा तुसें गी। ओह्दा इक सब्जैक्ट ऐ, ओह्दी इक दिशा निर्देश न ओह्दे, भाई एह्कड़े पास्सै निं जाना, दिशा होंदी ओह्दी कोई। हां जी, हां जी। ते मेरा आखना मतलब ऐ कि कोई बी बंदा कोई गल्ल करदा ऐ, जी। ते उसी तुसें हल्के च निं लैना चाहिदा, बी ओह्दे पर अमल करना चाहिदा। करना। और ओह्दा अमल करगेओ ते होई सकदा थुआढ़ी जिंदगी च कोई ऐसी चीज घटने आह्ली होऐ, उसी तुस छोड़ी ओड़ो और तुस बी सिद्धे रस्ते चलने लगी पवो। बिल्कुल। सर, जंदे जंदे साढ़े दर्शकें आस्तै इक घोड़ी कोई सनाई ओड़ो। घोड़ी सनानी? जंदे जंदे बस। सर, तुस आए, तुसें इन्ना असेंगी सनाया, इन्ना एंटरटेन कीता, एह्दे आस्तै थुआढ़ा बड़ा बड़ा धन्नवाद। ते जंदे जंदे इक घोड़ी शैल जेही, जेह्ड़ी थुआढ़ी पसंद दी होए, ओह् सनाई ओड़ो। घोड़ी सनां के सुहाग सनां? घोड़ी, सुहाग, सुहाग सनाना में तुसेंगी। एह् मेरा अपना लिखे दा सुहाग ऐ। जी। में सुहाग बी लिखे ते सुहाग लगा तुसें सनान। तारें दी छावां असें लेइयां न लामां। लामां जेह्ड़ियां तारें दी छावां गै होंदियां। तारें दी छावां असें लेइयां न लामां। धी तेरी होई गई पराई। माए मेरिये, कड़िये बिछोड़े आह्ली आई। माए मेरिये, कड़िये बिछोड़े आह्ली आई। क्या बात। ओए मंदा तेरा लगग तां दस केह् करीगी। मां आखा दी धी गी जी। ते धी आखा दी माऊ गी। माऊ गी। माऊ गी आखा दी ऐ, ओए मंदा मेरा लगग तां दस के करीगी। कि'यां कि'यां जीगी माए, कि'यां कि'यां मरीगी। मिगी तौले तौले भेजेआं सदाई। माए मेरिये, कड़िये बिछोड़े आह्ली आई। क्या बात।